¿Sabías que el cáncer de piel es una enfermedad agresiva que puede afectar varias partes del cuerpo? Su causa principal es el aumento en la exposición al sol. Para prevenir y detectar tempranamente, se debe proteger de la exposición al sol, revisar los cambios en lunares y manchas en la piel con forma irregular, cambios en bordes, color, tamaño y tiempo de aparición. Debe ir a consulta de medicina general y luego a consulta especializada con dermatología, quien hace la toma de la biopsia diagnóstica para la confirmación de la enfermedad. Un mensaje de la EPS indígena Anas Wayuu. Wane kasa jütüjaain aa'u soo'opünaa tü cáncer münakat, wanülüükat sünainkat ataa. Wanülüükat tü, mmetutsü ma'i sünain wayuu. Aa'inmajaweeshii jiakana suulia waraittüin jia sünain nnojoluin katünoulein jüshia, nnojolüin jaa'inmajaain nuulia chi ka'ikai, nia kasiitkai, mmeturule ma'i nia maa'ulu yaa, müinka nnojoire jaa'inmajaain süpüla. Ayuulaasü maa aka wane ishooitajüin sünain nüta wayuu, sünain süta wane wayuu, a'wanajaayaa müsü tü sütapa'akat so'u. Eesü müinka ishole ma'i sonna tü, ji'rapa jünain, kajacherale jümüin, ai jümüin, arütkaain jia e'reje'erüin jünain tü e'reje'erüle pejekat jünain. Yalajee ajütüneena jia nünainmüin chi especialista dermatología münakai süpüla jiyu'nnajatüin wane jo'uuchon, asü'ütüneerü jo'uuchon sa'ata tü wanülüükat, pütüjaanüin aa'u cáncerüle jia o waneerü wanülüü ne'e naatajatü suulia türa. Che'ojaaka aka ji'rüin wane kasa naata jünain jüta, ishooitüin, wane ju'weein, naatain, eekai müin jachetüin jümüin, jürütkaa maata ji'raje'erapa jütüjaanain aa'u maalü.